Bai, Karai Kasang na asak hkrung ai mungga hpe htawn tsun lu na re majaw, shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Dai ni mungga de n sa shi yang, mayat anhte 40 lang na KBC hpung shawa zuphpawng de seng na i hkum tsup ai lam re ngu, dai gaw ahkyak ai lam mung re, anhte yawng chye da ra ai lam mung re, dai gaw anhte Kamaing ginwang ningnan hpe bai ya ndai 40 lang na KBC hpung shawa zuphpawng kaw hkap shagrin da ai lam mung nga ai re ngu. Tawlai wa sai kasa hpawng kaw na gaw hkap la chyalu re, ya ndai shawa hpawng kaw she, dai ning she i kabu gara hkap shagrin da ai lam re ngu, yawng ginwang 20 rai sai, gara nga i, Kamaing ginwang wa ya hpang jahtum na ginwang rai sai, ngut na gaw anhte Zaiwa chyum laika hpe i atsawm sha ga gale ne na ya 40 lang na ndai hpung shawa zuphpawng kaw na, Zaiwa myu sha ni, ndai Zaiwa chyum laika lang re na matut na rawt jat galu kaba wa malu ga, ngu na i manggala jaw, ap dat ai lamang kaba hpe mung galaw ai lam hpe mu lu ai, ngu dai lam hpe kabu hpa shiga re majaw jahkum tsup ai hku na tsun dan ai lam rai sai. Anhte yawng chye ai hte maren, Karai Kasang chyeju a marang e i shawa ni yawng lata ai, anhte 2026, 2030 ning na KBC ningbaw ni hpe anhte lu sai ga re ngu i, anhte na lit gaw asan sha rai nga ai. Karai Kasang lata ai ningbaw ni hpe anhte hkungga na, shanhte a ga hpe madat mara na, i, dai gaw anhte mung, anhte a lit hpe anhte gang gang ka ka hkan sa hkan nang na ahkyak ai, ngu nna mung, kalang mi bai n-gun jaw shadum yu ai lam re ngu. Ya dai bat gaw, Tara Agyi laika daw kaba 6, 7 kaw mahta re nna gabaw, Gideon shing nrai n-gun ja ai wa, ngu gabaw hte, kalang mi bai anhte myit yu na matu re. Ya daw kaba 6, kaji 1 hpe hti dat ai hte hpa hpe mu lu i, nga yang, bai da. Israela kashu kasha ni gaw Yehowa a man e n shawp ai amu galaw ma ai da. Dai rai nna, Yehowa gaw shanhte hpe Midian masha ni a lata hta 7 ning tup ap kau mu ai. Jahkring hkring na ga ai chyum daw rai nga ai. I, hpa majaw, Israel myu sha ni, Karai Kasang hkye la ai, hkye la ai marang e pyaw ai, pyaw wa yang Karai Kasang hpe malap ai, malap wa yang bai jam jau ai, jam jau yang Karai Kasang hpe bai marawn ai, ngu ai. I, dai ni anhte asak hkrung ai masha ni hte, anhte kamsham ai ni hte maren sha re, i, maren sha re. Yak ai ten hta Karai Kasang hpe dum ai, pyaw ai ten hta Karai Kasang hpe malap ai da. Dai majaw Karai Kasang man kaw Israel myu sha ni, kalang mi bai n shawp ai amu hpe galaw ai majaw da, Karai Kasang gaw ndai Israel myu sha ni hpe Midian ni a hpyen a lata de ap ai da. Ndai hpyen a npu kaw 7 ning tup, zingri zingrat ai hkrum ai. I, hkrum ai rai majaw, Israel myu sha ni bai Karai Kasang hpe bai, "Ei, hkye la rit law, lawt mayu ai law," bai marawn jahtau ai shaloi Karai Kasang gaw na ya nna, htan ya nna, hkye la ai da, kadai a marang e i, nga yang, Gideon a marang e hkye la ai ngu hpe daw kaba 6, 7 kaw mu lu ai. I, dai ni Gideon a lam de n sa shi yang, yan hte lai wa sai, mungga kaw mung tsun sai, Karai Kasang nlang lang hte hkye la wa, anhte mung nlang lang shut, i, u hkye nga a le taw, i, anhte kalang kalang myit chye, kalang kalang anhte dai hku mung shanang chye ga ai, i. Rai timung, ya ndai Israel myu sha ni a lam hpe yu ai shaloi, i, alang lang shut ai a marang e, i, hpa arang hpe jaw ra ai i, nga yang, tinang shut ai a marang e bai katut sha ai, bai jaw ra ai arang mung grau grau kaba wa ai, ngu hpe mu lu. Ya Israel myu sha ni, shanhte n shawp ai amu galaw ai a marang e Midian ni a lata de du mat wa ai shaloi, da, daw kaba 6 hpe anhte guji guyang hti mat wa yang, shanhte hkai nsi naisi mahkra hpe ndai hpyen ni jahten kau ya, i, dusat yam nga mahkra hpe zing la kau ya, i, Israel myu sha ni gade shakut timung, sha hpa pyi n ngam hkra, hpyen ni yawng la kau, jahten kau ya ai da. Dai sha i nga yang Karai Kasang jaw da ai, i, ga shaka lamu ga kaw n lu nga ai sha taw, i, Myen hku nga yang gu, i, taw, bum kring krang kaw she lagu lagut re na nga ra ai. Madu kaw na mayam byin mat wa. Tsun mayu ga gaw shut ai, shut ai, shut ai a marang e, tinang bai sak jaw ra ai arang mung kaba wa ai, ngu hpe mu lu. Ya dai hpe hti yang, ngai hpa hpe dum ai i, nga yang lai wa sai aten hta, i, anhte manaw manang nkau mi, i, anhte kaw na hkawt, i, namhpang malu sha ni sha ai, i, hpang de, sara ni a sharin shaga ai a marang e, i, nkau mi jau jau hprang mat ai. Aw, ndai n kaja ai amu rai nga a hka, i, n kaja ai kaw na hkring kau na, jau jau myit malai lu ai, i, myit malai a marang e masha kaja bai tai, i, nkau manaw manang ni, i, myit malai lu wa yang bai, nanghpam bai sha, kalang mi bai myit malai lu, bai kaja wa, kalang mi bai hkrat sum, shut ai hpe kahtap, kahtap, kahtap shut ai a marang e, i, nkau manaw manang ni, i, hpang jahtum asak ba wa ai ahkying ten hta, i, myit malai a marang e masha kaja gaw bai byin ai, dai ni, masha kaja gaw bai byin ai, rai timung, hkam kaja ai masha gaw bai n byin ai, ngu hpe mu lu. Dai wa arang kaba ai lam rai nga, nkau manaw manang ni, taw yup ra ntsa gaw du yang she myit malai, sumsing mungdan gaw du na re, rai timung, mungkan ga ntsa asak hkrung ai ten hta hpa lachyum n pru mat wa, arang kaba ai ngu dai hpe tsun ai re. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung grai sadi ra, Karai Kasang shadum taw ai ahkying ten hta, i, jau jau myit malai na ahkyak ai, naw ram ai law, kau ngwi law, kau ngwi jahkring na re, hkum galaw, myit ngai tsun ai hpa, myit malai a marang e masha kaja gaw bai tai na re, rai timung, hkam kaja ai masha gaw tai na matu n lu ai, myit masin kaja ai masha mung bai byin na matu n lu ai, ngu hpe Chyum laika hku na mu lu. Ngu nan dai Israel myu sha ni a lam hpe yu ai shaloi i, yawng gyit chyum na yu ai shaloi, galoi mung Israel myu sha ni gaw shanhte yak wa yang hpa tsun ai, i nga, Karai Kasang anhte hpe kabai da sai, dai hku tsun ai. Kalang kalang anhte a asak hkrung lam hta mung i, anhte yak hkak ai ten hta, Karai Kasang gara kaw du taw i, Karai Kasang anhte hpe malap sai i, Chyum laika gaw atsawm hti yu shaloi, Karai Kasang Israel myu sha ni hpe kabai da n rai nga. Israel myu sha ni Karai Kasang hpe kabai da ya marang e, manghkang byin ai lam re. Dai hte maren sha de, dai ni anhte langai hpra asak hkrung lam hta mung, kalang kalang anhte jam jau hkrum ai ngu gaw, Karai Kasang anhte hpe kabai kau da na ni, anhte mahtang Karai Kasang hpe kabai kau da, Karai Kasang hte nhtan shai, hku kam ai hku asak hkrung ai a marang e katut sha ai lam ni re, ngu nna mung, i, kalang mi bai anhte n-gun la na matu, ngu nna shanhte a asak prat hpe yu shaloi galoi mung, i, Karai Kasang hpe hpyi ai, i, Karai Kasang hpang de bai sit jang ai, gara aten kaw she i, pyaw ai aten hta n dum ai, anhte hpa re, jam jau ai aten, hpang shadum na aten hte, gara hku n dang hkam sha sai, i, yak hkak ai lam, jam jau ai lam nau sawng mat yang she, Karai Kasang hpe hpang shadum dum ai. Dai hpe yawng Israel myu sha ni a asak prat hta, Karai Kasang gaw shanhte hpe nambat langai tawn ai rai timung, Israel myu sha ni a asak prat gaw, galoi mung Karai Kasang hpe nambat langai gaw n tawn ai. Hpang jahtum ra wa yang she, lu tung rai nga, lu tung. Dai ni anhte a asak hkrung lam mung dai re. Ahkyak ai gaw, dai ni anhte Karai Kasang hte hpang ai, i, Karai Kasang hte hpungdim ra ai, jahpawt rawt Karai Kasang, shana yup Karai Kasang, dai hku rai ra ai, ngu hpe mung i, kalang mi bai, shadum ai lam re, lai wa sai mungga kaw na. Ngu na anhte hpa hpe mu lu i, Israel myu sha ni a asak hkrung lam hta, Karai Kasang hte nhtan shai ai amu galaw ai a marang e, da, Karai Kasang gaw hpyen ni a lata de ap ai. Israel myu sha ni hpa hpe hpyi ai i, Karai Kasang e, ndai hpyen ni a lata, ndai jam jau jam hkau kaw na anhte hpe shalawt rit lu. Hpyen ni a lata kaw na anhte hpe shalawt rit. Israel myu sha ni, shanhte a hpyen madung gaw, shanhte hpe jam jau jaw ai Hkanan myu sha ni a, Midian myu sha ni kaga hpyen ni ngu na shanhte shadu ai. Rai timung, ga hpe atsawm sha hti yu yang, Israel myu sha ni a hpyen ajet gaw, kaga amyu sha ni n re, shanhte nan rai nga ai. Dai re, hpa majaw shanhte nan re, ngu na sha tsun ai rai. Karai Kasang a ga hpe n le ai, Karai Kasang hpe tawn kau da, kam ai hku asak hkrung ai, shanhte a myit masin rai nga. Dai majaw, kalang kalang anhte a asak hkrung lam hta, jam jau jam hkau hkrum wa ai ahkying ten hta, kadai a majaw re n hkan tam ra, na a majaw, tinang a majaw rai nga ai. ngu hpe mung anhte dum ra hku rai nga, dum ra hku rai. Ya, ndai Israel myu sha ni, Midian ni a npu kaw jam jau hkrum ai ahkying ten hta da, Karai Kasang gaw dai kalang gaw Gideon, Gidon ngu ai wa a marang e Israel myu sha ni hpe hkye la ai da. Gidon nga nga ai ahkying ten hta Karai Kasang dat ai a marang e lamu kasa sa ai. Gidon hpe hpa tsun ai i, nga, gara hku lamu kasa gaw shaga ai i, nga, Chyum laika gaw, n-gun ja ai share wa e, da, hkawng a chyi raw ti e, da, Yehowa nang hte rau nga nga ai wa. E, dai hku shaga ai. Chyum laika gaw atsawm hti yu yang gaw, Gidon a lam hpe yu shaloi gaw, kaja nga yang gaw, Gidon gaw Karai Kasang shaga ai zawn n-gun ja ai wa mung n rai nga. I, shanhte hpe dai ahkying ten hta up nga ai Midian hpyen ni a, hpyen ni hpe hkrit na htawm maku e taw wa she re. Chyum laika kaw yu shaloi gade du hkra hkrit ai i nga, hkau lam mam i, adup sha na matu pyi naw da. Shawoi adup taw nga ai shara kaw n dup gwi ai sha, htaw lagu lagut re na, tsabyi shu ai htum byen hta hkau lam mam hpe adup, makoi na adup sha ai, ngu na Chyum laika kaw mu lu. Ngu na shi hpa tsun ai i nga, lamu kasa dai tsun ai shaloi, lamu kasa e, nang tsun ai hte maren ngai gaw n-gun ja ai wa rai ga ai, n yin la, shi hpa tsun ai. Israel myu sha ni hpe hkye la na daram, ngai gaw hpa wa rai a ta? Ngai hpa n byin ai, gara hku hkye la na rai, ngu lachyum rai nga, ngu na shi hpa tsun ai, ngai gaw da, Manashe amyu lakung hta na matsan dik htum ai amyu kaw na mung re, dai amyu kaw dai lakung kaw na pyi ngai gaw n tai dik htum ai wa rai nga ai, n tai dik htum ai wa rai nga. Gideon gaw shi hkum shi asan sha mu, ngai gaw hpa n re ai law, yin la ai lam rai nga. Rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe gara hku shaga, n-gun ja ai share wa. Dai kaw yu sha, Karai Kasang gaw hpa majaw Gideon hpe n-gun ja ai share wa ngu na shaga ai rai? Asan sha re, Gideon shi hkum shi Karai Kasang a man kaw, ngai gaw n hkum tsup ai wa re, ngu ai yin la ai majaw re, ngu hpe mu lu. Dai hpe yu yang, dai ni Karai Kasang a man hta, Karai Kasang a matu, ngai chye sai, ngai galaw lu ai, ngai hta rai na Karai Kasang gaw jai lang na masha kaga n nga sai, n-gup kaw na n tsun tim myit kaw rawng u, dai zawn re masha hpe Karai Kasang galoi mung n jai lang ai. Dai hte maren sha re, ya yang gaw ngai hta byin ai, myit chye na re i, n-gup kaw na n tsun timung, Karai Kasang dai kalang gaw ngai hpe shaga la na re, hpa majaw ngai gaw byin htum rai nga ai, myit chye ga ai, Karai Kasang shaga ai nsen lau prat tup nang na na n re ai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw shaga la ai, shi shawng gaw ashi gaw ashi atai, ngai gaw hpa n byin ai wa re, ngu yin la gwi ai masha hpe shaga ai, ngai gaw grai byin ga ai law, ngu ai masha hpe Karai Kasang lata la ai lam n re ai. Chyum laika kaw mu lu. Dai majaw Chyum laika kaw hpa tsun ai i nga yang, kasa Pawlu gaw, mungkan ga ntsa hta nsoi nsa rawng ai mahkra Karai Kasang a man kaw gumrawng gumtawng ai myit masin hkum rawng da. Rawng ai rai yang da, hpaji byeng-ya rawng ai wa hpe kaya kahpa jahkrum na matu angawk ai masha hpe Karai Kasang lang na re. N-gun lagaw rawng ai wa hpe kaya jahkrum na matu, n-gun n ja ai wa hpe Karai Kasang lata la na re da. Grai rai dum ai wa hpe jahten na matu mung da, arawng n lu ai, hti n mai, hpa n re ai masha hpe Karai Kasang jai lang na re. Dai rai nga. Dai ni anhte ningbaw ningla ni kalang da, anhte n shadu ai ni byin wa chye. Dai re, grai byin ai mungkan ga ntsa gai nga ai, dai ni anhte shingwang kata kaw mung grai byin dum ai ni gai nga ai. Tinang hkum tinang byin ai ngu na ndau taw ni mung gai nga ai. Karai Kasang gaw mu nga ai. Kraw kata kaw, Karai Kasang ra ai gaw nang byin ai lam hpe n re, Karai Kasang ra ai gaw na a masin kaw, nang Karai Kasang a man kaw ngai gaw hpa n rai ga ai, yin la gwi ai wa re i, Karai Kasang lata la ai. E, dai re, hpa majaw i Karai Kasang gaw ram ai masha hpe n lang ai wa, shi a man kaw nga ai hpe nga ai hku, byin ai hpe byin ai hku, yin la gwi ai masha hpe hpa majaw jai lang ai rai? Myit yu na lam nga. Dai ni tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang a amu magam galaw ai lam hta i, Karai Kasang gaw masha hpe jai lang ai ngu gaw, Karai Kasang shi a hpung shingkang dan hkrung na matu re ai. Masha a myit masin, ngai ngu ai myit masin rawt wa na matu n re ai ngu hpe Chyum laika kaw mu lu. Dai majaw Midian hpyen ni hpe Gideon sa gasat na shaloi, Karai Kasang san ai, nang gaw hpyen gade nga ai, 32000 nga nga tsun ai, nau law ai. Anhte yawng chye, naw shayawm u, 2000 de du, 2000 kaw na naw shayawm u, 1000 de du ai, 1000 kaw na htaw 300 de, Karai Kasang shayawm kau ya. Kaja nga yang gaw, Gideon sa gasat na hpyen gaw, 135000 ram nga, sen jan nga ai hpyen hpe gasat na matu hpa majaw 30000 kaw na Karai Kasang gaw 300 de shayawm kau ya rai? Karai Kasang asan sha tsun nga, n mai da. Nanhte lama na 30000 jan de sa gasat re nna, hpyen dang ai rai yang da, Israel myu sha ni, anhte a n-gun majaw dai hpyen ni hpe dang ai ngu na, gumrawng gumtawng ai myit rawng wa na re. Hkying lahkawng, n mai shi ai, ngu ai lam hpe n malap kau na hyak hkyak ai rai nga. Malap kau na hyak hkyak ai. Kalang kalang masha gaw malap chye ai i, Karai Kasang jai lang ai nga, marang ai grai i, gumhkawng wa yang, grai awng dang wa yang, Karai Kasang a man kaw lai wa sai ten hta yin la ngai gaw hpa n rai ga ai, ngu ai myit masin mat wa chye. Gideon hpe Karai Kasang lata la ai, da. Ngu na ne Gideon nga yang yawng chye. Makam a kawa, Gideon, Barak, Samsun ni gaw, i, makam masham de masha a mungdan ni hpe awng dang ai nga, grai shagrau re nga, grai shagrau re. Kaja wa Gideon a makam hpe yu ai shaloi, gara hku mu lu i, ngai lamu kasa gaw, Gideon e, nang Midian ni hpe sa gasat su, ngu tsun ai shaloi, Gideon gaw, mai sa, ngai sa gasat na, ngu na n pru mat wa, hpa tsun ai i, nga yang, Karai Kasang nang tsun yang gaw, ngai hte rau nga nga ai nga nang tsun nga ai, da. Karai Kasang nang ngai hte she rau nga nga ai rai yang gaw, hpa majaw anhte amyu sha ni ya na zawn e jam jau jau, jam hkau hkrum taw ai i, ga san rai nga. Nang lama kaja wa she rau nga ai rai yang gaw, htaw Egutu kaw na nang Israel myu sha ni hpe shalawt wa ai shaloi, anhte kaji kawa ni hpe shalawt wa ai shaloi, galaw ai mauhpa amu ni ya hpa majaw n galaw ai. Karai Kasang hpe shi ga san san ai. Dai sha i nga yang, hpa tsun ai i nga yang, Karai Kasang nang ngai hpe shaga la ai teng na matu nang ngai hpe sakse madun ra. Karai Kasang gaw mai, Gideon hpa galaw ai i nga tu, lungrawk ntsa hta hkungga ni la sa nna i, hkungga nawng ai da. Lamu kasa wa a daw hkawng jahkra re nna, i, ndai lungrawk kaw na wan hkru ai, i, hkungga ni mahkra hpe, i, wan hkru mat wa, Karai Kasang shi hpe shaga la ngu sakse madun ai lam rai nga. Gideon dai mu na hkap la ai, n hkap la ai, matut na naw tsun ai, Karai Kasang sakse langai naw ra ai, langai hte sha n byin ai. I, nang ngai hpe kaja wa shaga la ai rai yang, da. Sagu mun a ntsa hta hkyen ni hkrat bun u, hkrat bun nna, da, makau grup yin mahkra hta i hkraw ai kumla hpe madun ya rit. Ya, dai ni anhte hku nga yang gaw, dai makau grup yin yawng hkraw ndai kaw na hpun langai sha kaw sha i sanu ni yawng hpring chyat re hkra sakse madun u, nga rai nga. Karai Kasang dai hte maren sha galaw ai. Gideon hkap la ai, n hkap la ai. Karai Kasang langai naw a chyam mayu. Ya hpang kalang gaw makau grup yin mahkra, i, numri ni chyu hpring chyat, ndai gaw jahkrat da ai sagu mun kaw gaw, ndai numri ni n hkra hkraw ai kumla hpe madun ya rit. Kalang mi bai tsun ai. Karai Kasang mung shi chyam ai hte maren, i, Karai Kasang galaw ai, i, Karai Kasang galaw ai. Gideon, Karai Kasang tsun ai lam hpe kalang ta n hkap la ai rai timung, Karai Kasang kaw na sakse lu ai shaloi, Karai Kasang tsun ai hte maren, i, kang kang ka ka galaw ai lam hpe mu lu ai. I, dai hpe yu ai shaloi, dai ni anhte nawku hpung masha ni hpa hpe chye na shangun mayu ai i, nga yang, dai ni anhte makam masham ngu gaw, myi ti chyip kam na matu gaw n re. Rai timung, sakse lu ngut ai hpang gaw, myi ti chyip hkan sa hkan nang na matu mung ahkyak ai, dai re. Kalang kalang anhte kamsham ai ni, kalang kalang dai yak wa yang, Karai Kasang kaw sakse amyu myu hpyi ai, mahtai amyu myu hpyi ai, Karai Kasang jaw ai, jaw ai shaloi gaw, re ai zawn zawn re na kam ai, hpang de gaw kalang mi bai, i, n re de bai, rai mat wa, i, dai hku re chye, ya, Gideon, shi myit dik hkra sakse hpyi la, sakse lu ngut ai hpang, Karai Kasang hpe mung kangka ai du hkra hkan nang ai, dai re. Dai ni anhte makam ngu gaw dai rai sai. Myi ti chyip nga manga sharin sharin mahkra hpe hkan sa na matu gaw n re. Rai timung, gaja wa tinang a asak hkrung lam hta gaja wa sakse lu ngut ai hpang gaw, Karai Kasang a hpang de kang kang ka ka hkan sa na matu re. Madu Yesu Hkristu a sape ni, shawng nnan shaga la ai shaloi gaw, tinang a myit masin, tinang a arawng, tinang shadu ai hku na hkan ai rai nga. Gaja wa Madu Yesu n nga mat ai hpang yawng hprawng mat wa. Sakse hkum hpe nan mu nga. Rai timung, dai sakse hkum hpe myit masin gaw n mu, rai majaw Madu Yesu n nga mat ai hpang shanhte mung hprawng. Rai timung, hpang de sakse hkum hpe nan tinang a myit masin gaw lu da ai rai majaw, hpang de Madu Yesu n nga mat ting, Madu Yesu shangun da ai bungli hpe asak htum hkra galaw ai, dai gaw makam re, ngu hpe mu, anhte Gideon hku na anhte sharin la mai. Ya hpang jahtum hku na, hpa hpe mu lu ai i, nga yang Gideon, grai ningtawn ai wa re, anhte kaji e Sunday school hkan ai na, sara sarama ni sharin ya ai i, makam hta mung grai kri dung ai wa re, grai gwi ai wa re, hpyen jaubu kaba mung rai nga ai, ngu tsun ai. Chyum laika kaw yu yang dai hku n mu. Gideon ngu ai wa gaw grai hkrit ai wa re. Gade ram ting hkrit ai i nga, lamu kasa shi hpe Karai Kasang dat na sa shaga ai shaloi, lamu kasa hpe shi mu ai a marang e, shi kum shi gara hku pyi myit kaw shadu kau i nga, lamu kasa hpe ngai mu sai re majaw, ngai gaw si sa na re, ngu nna shi myit ai. Hpa majaw, anhte dai ahkying aten hta yawng chye ai, Karai Kasang hpe myi man jaw mu ai masha gaw, si na re nga. Gideon mung shi kum shi dai hku shadu la rai nga. Grai hkrit ai, hpyen hpe hkrit ai, si na hkrit ai. Hpang jahtum Karai Kasang, shi hpe lata la ai hpang, Gideon nang sa su, hpyen n gasat shi yang, na a nji nwa na wa ni a Bala hpara a tawn hkungri hpe shawng shaten kau ra ai, i. Ndai tawn hkungri makau kaw nga ai Ashera ngu ai hpun hpe mung nang galau, kahtam galau kau ra ai. Gideon n galaw i, galaw ai, galaw ai, rai timung, gara aten kaw galaw i nga, shani kaw n galaw ai da, Chyum laika kaw shana kaw galaw ai da, hpa majaw, masha a mu na hkrit ai majaw, dai ahkying aten hta Bala hpara hpe nawku ai, grai law ai re majaw, masha a shawng kaw Karai Kasang shangun ai lam hpe galaw gaw galaw mayu ai, rai timung, masha ni mu na mara shagun na tsang na, shana e lagu na galaw ai, tsun mayu ga gaw hkrit ai masha rai nga. Dai hpe yu yu yang, masha ngu gaw, hkrit ai ngu ai gaw, mara n re i, masha a dabawa re i, ahkyak ai gaw hpa re i, Gideon kaw na anhte sharin la gaw, hkrit myit rawng ai gaw masha a dabawa re, rai timung, hkrit nga ninglen Gideon zawn galaw ra ai amu magam hpe gaw ngut kre ai du hkra, anhte galaw ra ai. Dai re, dai re. Dai majaw, Chyum laika gaw hpa tsun ai i, ngai gaw n-gun lagaw ja ai a marang e lam shagu hpe galaw lu ai ngu na n tsun ai i, ngai gaw gwi ai masha re majaw lam shagu hpe ngai dang di lu ai ngu na n tsun ai. Chyum laika gaw asan sha tsun ai, Madu Yesu Hkristu a marang e lam shagu hpe ngai galaw lu ga ai. Dai re. Gideon masha hku na gaw grai hkrit ai wa re. Rai timung, Karai Kasang shaga la ai nsen, Karai Kasang shi hte rau rai nga ai ngu ai lam hpe shi hkam la ngut ai hpang gaw, hkrit ai kaw na gwi ai masha tai wa ai. Dai gaw daw kaba kru sanit kaw mahta re nna, i dai ni anhte hpung masha ni hpe shadum mayu ai lam re. Hpang na bat mung, i daw kaba kru sanit kaw tsun na ai lam ni grai naw nga re majaw, matut na re. Ya dai ni ginchyum hku na hpa hpe tsun mayu ai i? Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, i, Karai Kasang a man, Karai Kasang a man hta, i, Karai Kasang jai lang ai, Karai Kasang a chyeju hkam la lu na matu gaw, i, Karai Kasang a man kaw, "O Karai Kasang e, nang sha n lawm yang ngai gaw kaman lila rai nga ai," ngu ai lam hpe gwi gwi yin la gwi na ahkyak. Dai re. Nambat lahkawng, hpang jahtum hku na hpa ahkyak ai i? Dai ni anhte langai hpra a asak hkrung lam hta, Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai, ngu Karai Kasang ga sadi nga ai hte maren, anhte nan mung Karai Kasang ngai hte rau rai nga ai, ngu ai hpe galoi mung dum nna, Karai Kasang a mungga hte maren galoi mung asak hkrung na ahkyak nga ai, ngu dai ram mi hte yawng hpe n-gun jaw mayu hku re.